Sampèyan mon entar ka pangajiân, makè lo' nyambi ta' aghuli lèghâ dhâ' iyâ. Malè ètemmo jâ' ghi' odi'. Sapa ngoco' asik ghi' buru? Arè mon asik rè bânnè ka pangajiân, ka orkes rè, Bu. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku. Asik. Ada iyâ, ngakopak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bâdhân kaulâ, bân ghuru padâ ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Muhammad Khalilur Rahman, sè bânnè kalan dâ' salèrana bâdhân kaulâ amolja'aghi, bâdhân kaulâ ta'dhimi. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Ajunan sè molja Kyai Haji Yusuf Osman, jhughân bâdhân kaulâ ta'dhimi, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir tor alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bâdhân kaulâ. Meskipun bâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, sacara khusus pamangku dhisa beserta seluruh jajaran, bân sadhâjâ panitia penyelenggara dari acara Halal Bihalal jhughân Haul, dari Bhuju' Akbar, dari Haul Akbar, dari Bhuju' Bin Ali, Bhuju' Kaso'an, Bhuju' Jamidin, tor Nyai Tamba', bân sadhâjâ almarhumin almarhumat, ghuru bâdhân kaulâ, ghuru ajunan sè ampon sèdhâ, bân seppo kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl omor kalabân acara samangkèn, samoghâ'â padâ dhâddhi lan-jhâlânna èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Bân è alam barzah èsabâ' è tempat sè anyama Raudhatun min Riyadil Jinan. Amin, Allahumma amin. Sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. È sa'at samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir kowat bân lastarè alaksana'aghi ibadah è ka'dinto apasa è bulân Ramadan, dengan ditandai masuknya tanggal 1 bulan Syawal, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto ènyata'aghi samporna alaksana'aghi ibadah Ramadan. Samoghâ pangarep kaulâ ajunan mandhâr bisa'a dâpa' ka pasa'an taon dâteng. Kaulâ bân ajunan mandhâr lanjhângnga omor, bânnè coma sèttong pasa'an mandhâr bisa'a nyapo li-bâli pasa'an. Amin. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan ngarep samoghâ kaulâ bân ajunan tamaso' dâ' ka kalompo' bân ka golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma amin. Sè è budi torè maju dhimèn nèka ta' napa, essè'è sè kosong è adâ' nèka. Kaulâ sambi maca shalawat. Sallallahu ala Muhammad. Lè ta' manjheng ngèrèng. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad. Ya imamal qiblataini, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka ya kariman, man ra'a wajhaka ad ya kariman walidaini, hauduka safil mubarrad. Wirduna yauman nusyuri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'ainal isa hannat bisura illa ilaika. Ma ra'ainal isa hannat bisura illa ilaika. Wal ghamama qad dhallat, wal mala shallau alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. Pon, ten-ghânten ghâllu bi' ghi. Ten-ghânten kaulâ ngoca'a kaadâ', dhâggi' kaulâ molè, empèyan pas, ghi. Pon, fokus. Sakejjhâ' kaulâ. Pon, pon marè. Berkat ollè duwâ' kabbhi. O, ghi' ittong. Minta polè. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Bâgiyân sè ta' ngembhân ana', nèngkong, toju' sanèka. Mon sè ngembhân ana' polana nèngghi sanèka, lo' papa makè ta' toju'. Mon bâdâ sè ghi' ta' mèlo berkat, lajâ sa'-kassa' minta sanèka, minta ngala', lè ta' anu ghi. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkèn acara nèka sè partama, acara halal bihalal. Acara halal bihalal ka'dinto èpondhut, èkala' dhâri bhâsa Arab. Halalun bihalalin. Cuman, meskipun halal bihalal nèka èkala' dhâri bhâsa Arab, è Arab dhibi' tadâ' acara halal bihalal nèka, tadâ'. Sè bâdâ coma è Namira nèka. Parèksanè ka bâgiyân sè lastarè è Mekkah. Halal bihalal nèka tadâ' è Mekkah. Napa halal bihalal nèka? Halal bihalal nèka lega patang lega, ridho patang ridho, ikhlas patang ikhlas, nyapora patang nyapo. Anapa ma' bâdâ acara halal bihalal? Sanèka. Kaulâ bân ajunan kan lastarè lèbât pasa'an tèngghi. Maso' dâ' ka sèttong Syawal, kaulâ bân ajunan atakbir tellasan, maka orèng sè lastarè apasa è bulân Ramadan, maso' dâ' ka tellasan, maka orèng ka'dinto antara manossa kalabân Allah, dhusana ghemmet. Dhusana tadâ' sakalè, ka yaumin waladathu ummuh. Ajunan sè apasa bulân Ramadan, pas ètarèma pasana, maka dhusana sampèyan ka Allah nèka tadâ' cèccèrra sakalè maghi dhiddhi'â, persis padâ bân bhâji' anyar èlahèrraghi. Amin. Cengngeng. Lagi bâ' jatuh cinta kakè. Nora' lo' toman mending ghântheng dinna. Wah, lo' angkedu. Dhâddhi, dhusa ka Allah nèka tadâ' kalabân pasa'an nèka la. Tadâ', tapè pasa'an sè ètarèma. Enga' napa pasa'an sè ètarèma? Nèka bâdâ tandhâna, ca'èpon ulama. Kalakowan bhâghus nèka ètarèma bâdâ tandhâna. Pasa kaulâ bân ajunan ètarèma napa bhunten? Tèngghu. Mon tandhâna bâdâ, berarti ètarèma. Napa tandhâna? Fi'lul hasanati ba'daha 'alat tawali. Tandhâna kalakowan bhâghus nèka ètarèma. Pasa kaulâ bân sampèyan ètarèma. Samarèna pasa, kalakowan sè èkalako è bulân pasa nèka pagghun ta' pegghâ'. Ghi' pasa'an ngajhi, mangkèn pagghun ngajhi. Amin. Molè bhâi mayu. Tamanto mandina to, Pak, karèng, pajhât sarana ghâllu. Jhâ' pas nangghin sotok ketthok, Bu. Li sakalè nyotok dhibi', Ram. Ya, amin. Amin. Kan, sponsor lèbât. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È bulân Ramadan biyasa abhâjâng malem, biyasa tahajjud. Bulân Syawal pagghun abhâjâng malem, berarti tandhâ kaulâ ken ètarèma kabhâghusânna. Mandhâr saka'dinto bâdâna, amin. Dhâddhi sadhâjâ ajunan sè ampon maso' ka tellasan, dhusana ka Allah èsapora kabbhi, adâ' sakalè. Karna dhusa ka Allah nèka ampon èsapora, maka karè dhusa kaulâ ajunan ka padâ manossana. Akhèrra padâ manossana ghulâ bân ajunan pas mènta sapora, kan? Pas ngupload status, "Minal aidin wal faizin wal bodreksin wal panisilin." Kan sanèka kabiyasaan lagi. Cuman kan ta' sadhâjâ ghulâ bân ajunan bisa asalaman, ta' sadhâjâ ghulâ bân ajunan mènta sapora. Akhèrra bi' ulama-ulama kona, mènta sapora ghâtung-ghâtungan ta' mungkin, bânnya' ghâllu. Akhèrra èbâdâ'aghi acara, èpapolong sataretanan, èpapolong sabhâlâ'ân. Acara nèka ènyamaè halalun bihalalin, patang halal, patang ikhlas, patang ridho. Sèra sè hadir ka' kanto, berarti sampèyan siap mènta sapora ka orèng, bân siap nyapora dhusana orèng laèn. Karna ar-ridha bis-syai', ridha bima yatawalladu minhu. Ridho, ghellem dâ' ka sèttong kalakowan, berarti sampèyan ghellem dâ' ka napa sè terjadi marghâna kalakowan nèka. Mon endâ' ka pangajiyân halal bihalal, berarti siap mènta sapora ka orèng, berarti siap nyapora ka dhusana tatangghâ. Sè hadir sa'at mangkèn, dhusana sampèyan ka Allah tadâ', ka tatangghâ dhusana sampèyan ampon èsapora kabbhi. Amin, Allahumma. Dhâddhi sampèyan mangkèn sè hadir nèka la, ka yaumin waladathu ummuh. Sampèyan sè hadir mangkèn nèka dhusana tadâ' sakalè. Mangkana ghân lagghu' torè aghâbây polè. Ella ghellâ'. Yâ enjâ' polè la dhung-kadhung biyasa andi' dhusa ro, mon ta' andi' dhusa kan ta' nyaman, Bu'. Dhâddhi ma'lè ta' pegghâ', torè lagghu' jhâ' sampè' kasèp, torè aghâbây polè. Sapa monyè pètè' kènè' ngèdhâ', jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka nè mangkèn nè, dhusana adâ' sakalè nèka. Amin. Ghâra-ghâra Ramadan, anyo'on ka Allah, jhâr dâpa'a ka pasa'an taon dâteng. Mandhâr apangghi bân Ramadan polè. Mon Ramadanna ta' kèra burung, taon dâteng bhâkal ombâr polè. Bâ' bisa'a amangghi'i, tergantung omorra, jhâr lanjhângnga omor. Mangkana anyo'on ka Allah, omor nèka ta' èpangghi. Sè hadir nèka maghi ghi' ngodâ, maghi hat-sehat, belum tentu dâpa' taon dâteng. Bisa saja sè hadir nèka omorra bâdâ sè korang pa' arè. Duh, pat, kok. Wah, ghellâ' pettong bân tisu dibiko akeyu. Oh, wah, ghellâ', ghellâ'. Yâ, arep matèna kok dâ' iyâ. Oh, ghulâ binè ghi' sèttong. Wala nyenna, wala nyenna. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, pas èbâdâ'aghi acara halal bihalal, ta' mungkin asalaman tong-sèttong, ta' mungkin mènta sapora tong-ngèttong, kèng èbâdâ'aghi acara. Mon siap hadir ka halal bihalal, berarti siap mènta sapora bân siap nyapora. Karna halal bihalal nèka siap patang lèghâ, patang ikhlas, patang nyapora. Dhâddhi, sè hadir nèka dhusana mangkèn tadâ' kabbhi, Allahumma. Kèng ta' langkong, dhusa sè èsapora nèka mon bânnè berkaitan kalabân dhunnya. Dhâddhi sampèyan mènta sapora, èsapora, entar ka halal bihalal, dhusana tadâ', nèka mon ta' berkaitan kalabân arta. Kèng mon berkaitan bân dhunnyana orèng, lambâ' toman ngèco' ajâm, lambâ' toman malpal tabuna tatangghâ, maghi mènta sapora, yâ dhusa èsapora, kèng dhunnyana wâjib pabâli. Jelas? Dhâddhi bânnè lambâ' pa' toman malpal tana, sapora nèka, yâ, yâ, sapora. Adâ' la, pagghun. Mon urusan dhunnya, pagghun. Mangkana Imam Syafi'i, Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i, è dâlem bab masalah mènta sapora nèka bâ' ketat. Imam Syafi'i nèka adhâbu, mènta sapora ka'dinto kodhu kabâlâ dhusana. Sapora, Ka', yâ, engko' lambâ' toman arasanan kakè, kakè bi' engko' èkabâlâ cerrè', kodhu kabâlâ sanèka menurut Imam Syafi'i. Karna mon ta' èkabâlâ, orèng sè nyapora bisa saja kèng polana ta' tao ka dhusana, jhâ' taowa tako' ta' nyapora. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, wajib èkabâlâ dhusana. Tapè ontongnga Imam Syafi'i andi' ghuru Imam Malik. Imam Malik adhâbu, "Iktifa'an bil ijmal." Mènta sapora nèka cokop kol-bungkol, jhâ' kabâlâ dhusana. Karna mon dhusana èkabâlâ, èsapora bhunten, ètapok èngghi. Yâ, mon pas èkabâlâ kabbhi, Bu'. Sapora, Ka', yâ, engko' sala ka kakè. Iyâ, Lè', patang sapora. Sala apa, Lè'? Anu, Ka', yâ, ta' nyaman sè kabâlâ. Yâ, enjâ' apa, Lè'? Ko' ghu ta' toman nyèyom binèna kakè, Lè'. Nèka, insyaallah èjâwâb, yâ, ghi' ngala'aghina perrang sèlèng ghâllu, Lè'. Dhâddhi, ca'èpon Imam Malik, "Iktifa'an bil ijmal." Hè, sè mènta sapora, noro' madhâbbhâ Imam Malik, ta' osa kabâlâ. Ta' cokop ngoca'. Empèyan kabâlâ, "Ka', enta' sapora, Ka', yâ?" "Iyâ, Lè', engko' enta' saparo." Nèka. Nèka cokop, pon. Dhâddhi ta' osa kabâlâ. Kèng mon berkaitan bân arta, dhusa berkaitan kalabân dhunnya, wajib pabâli ghâllu. Sampèyan toman ngèco' ajâm lambâ', mon ajâmma bâdâ, pabâli. Ajâmma tadâ', marè èkakan, ghântè'è kèma, ghântè'è pèssè, bârâmpa arghâna ajâm? Pèssè ta' andi', ta' mampu, jhâ' sè ngèco' kèng malarat, paghi' rowa andi' pèssè, ta' mellè mon andi' pèssè. Ta' bisa majâr pèssè, pènta halalla. Toman malpal tabun tatangghâ, toman nganglat tabunan. Mon tanana ghi' bâdâ, pabâli polè. Tana la tadâ' ètèmpanè ojhân tello kalè la acampor. Maka ghântè'è pèssè. Ta' bisa jhâ' rèngan malarat. Pènta halalla. Ka', sapora, Ka'. Iyâ, engko' lambâ' jhâ' ghi' ta' ngartè, Ka'. Engko' ghu ta' toman malpal tabunanna kakè. Sè è dimma, Lè'? Sè è Lao' Sabâro. Toman nganglat tabunna kakè, pahalal, Ka', iyâ? Iyâ, iyâ, Lè', halal, jhâ' la satarètanan. Bânnya', Lè'? Diddhi', Ka', nèng 5 mèter. Ka tèmorra 20 mèter, Ka'. Oh, iyâ, 15 juta, Lè', Ka'. Wajib majâr. Anapa? Mon urusan dhunnya nèka ta' cokop kalabân mènta sapora, kodhu pabâli ghâllu, ngghi? Dhâddhi sè cokop mènta sapora nèka mon dhusa, hadirin. Kèng mon mas'ala urusan dhunnya berrâ' bân ommat Nabbhi Muhammad. Nabbhi Muhammad toman gagal abhâjângaghi orèng matè ghârâ-ghârâ sè matè nèka andi' otang. Gagal Kanjeng Nabbhi. Padahal Kanjeng Nabbhi nèka mon asolattaghi bhâkal salamet sè èsolattaghi. Buktèna, bâdâ rèng binè' asmana Ummu Mahjan, tokang sè-bhersèna masjid. Ketika wafat Kanjeng Nabbhi duka dâ' sahabat. "Lima lam tukhbiruni, hè sahabat, ma' ta' èkabâlâ ka engko' mon Ummu Mahjan matè? Fa inna sholati syafa'ah laha yaumal qiyamah." Jhâ' sakènga èkabâlâ engko' abhâjângaghina, karna mon èbhâjângaghi engko' jiyâ pastè salamet arè kèyamat. Tapè sèttong bâkto Nabbhi Muhammad bâdâ sahabat matè andi' otang, Kanjeng Nabbhi ta' kasokan abhâjângaghi. Kèng Kanjeng Nabbhi makon sahabat, "Shollu li shahibikum." Mayu bhâjângaghi bi' kakè. Anapa mè' ta' èbhâjângaghi? Ca'èpon bhâjângnga Kanjeng Nabbhi bhâkal masalamet arè kèyamat. Mè' ta' bhâjângaghi? Nèka menunjukkan pemahaman, makè bi' Kanjeng Nabbhi èbhâjângaghi mon otangnga ghi' ta' èbâjâr, ta' kèra salamet, karna nèka sangkut paut kalabân tatangghâ. Mangkana mon urusan dhunnyana orèng sampèyan jhâ' ngal-bângal, mon terro mènta, mon mènta ta' èberri', kèco'. Kèng, wahahaha, pas cocok bâdâ kèco' dinna'. Iyâ, mon mènta lo' èberri', Bu. Mènta dhâr-bhendhâr, mènta'a paona, arapa. Oh, kakè jiyâ mè' ta' namen, orèng namen ta' namen, panterro pas mènta. Sènga' kèdhi', iyâ, deh. Pangkèco' patadâ', ollè 2 arè, pènta halalla. Kèng jhâ' angghuy, deh, Bu. Cocok, kèko. Sapa dhâbu cocok, Ibu Roro? Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ serrèng madhâpa' setiap pangajiân, sènga', otangnga mayyit urus kaadâ'. Jhâ' sampè' mayyit maso' ka dâlem kobhur ngèbâ otang. Carana, dina jhâ' dhâr-bhâjâr ghâllu, kèng kodhu tangghung otangnga. Karna sahabat sè matè nèka panabit otangnga ètangghung bi' sahabat nyamana sèra? Èngghi pokokna ètangghung, pon. Loppaè. Abi Qatadah, ètangghung bi' Abi Qatadah. Dhâddhi, mon bâdâ tatangghâ matè è Namèra nèka, maka sabellum berangkat kabâlâ mon andi' ana', bapa' tako' andi' otang, maka otangnga èghântè ghulâ, maka ghulâ sè nangghung otangnga. Bapa' ta' andi' otang, mangkèn ghulâ sè andi' otang. Sè naghiyâ, naghi ka ghulâ. Sanèka. Ana' ta' andi', ètangghung tarètan padâ. Tang kaka' tako' andi' otang, ghulâ ghi' mangkèn sè nangghung, kaka' ta' andi' otang, ghulâ sè andi' otang. Pola bâdâ naghiyâ, naghi ka ghulâ. Ana' ta' andi', tarètan ta' andi', ko'ong, makè bi' tatangghâ torè tangghungaghi ghâllu, hadirin. Jhâ' sampè' ngèbâ otang. Dhâddhi kabâlâ, mangkat, mangkat, mangkat mayyit, yâ. Kabâlâ, Ji Dulla otangnga sè nangghung, Ji Dulla, mangkat. Mayyit èkobhurraghi, bânnya' tamoy, iyâ, Ji Dulla. Endi' 2 juta, Ka' Towan? Endi' 4 juta, Ka' Towan? Nang-tennang, Ji Dulla, sampèyan ko'-roko'an. Iyâ, Lè'. Engko' sè nangghung lakar. Kèng-makèng engko' sè nangghung apa sè èbâjârraghina? Jhâ' engko' sè èkakana la kamalarat. Dina makè ghi' ta' èbâjâr, kor bâdâ sè nangghung. Dhâggi' mayyit marè èbhendhem torè arembhughân ghâllu. Pola bâdâ tana, jhuwâl tanana. Pola andi' kaju, jhuwâl kajuna. Tana ta' andi', kaju ta' andi', pola semma' bân lèkè, jhuwâllaghi lèkè sè sèbâ'. Yâ, mon ta' andi' pa-apa sakalè, Bu. Maka dhâggi', hadirin, pènta èbâro', pènta halalla. Mon ta' halal dhâggi' min mayasiril muslimin, mènta'aghi sombhângan ka bâgiyân ghi-soghina ma'lè èbâjârraghi, mandhâr padâ'â salamet. Allahumma, Allahumma. Tèngo' jam, tèngo' jam. Arapa jhâ' jamma dhibi', Bu? Lè, mon dhibi' apana polè karo ètèngghu, makè èperghemma arapa? Ajam. Lu kèng nèngghu jam. Adâ' ngantok, jamma bâ ghulâ nèngghu jam, jiyâ bânnè kèng dâ' remma, kèng tako' matè, Bu. Tèngghu, dhâddhi mon jhârumma ghi' dâ' iyâ, berarti. La, ejjhâm nèka, la. Kèng nèko jhârumma, dhâddhi mon ghi' dâ' iyâ, Bu, berarti. Bo, la torot, ka. Teppa' karèng apa, dina? Nèka soro polè kadhâ'. Panitia nyarè ghi' sepeda truk gini. Ngèrèng, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, halal bihalal marè, ghi. Ndâ'-pandâ' bâ' kor maso'. Makè lanjhâng mon ta' maso', sab. Maksud, aduh. Jhâ' pangkabinna ngara ka kènè'. Arè kèdingngaghi pembahasan nèka, maksudnya. Dhâddhi èdhâng. Karna ghulâ mangkèn nèka jhâ' rèngan. Ghulâ ba'da Dhuhur Panyaksaghân. Ngallè ghi' buru ba'da Asar ka Larangan. Ba'da Maghrib terjadwal è Dhâlemman. Ba'da Isya ngallè ka Jabunè. Pa ètelpon bi' ghuru ghulâ, Kè Kholil. Enjâ' traghi namèra. Yâ rèpot jhâ' rèngan pas ghuru sè nyoro ghulâ. Ta' langkong, Kèyaè. Ghulâ samalem nèka du kalè, ampon. Ghulâ palèng ngeppol samalem nèka ongghâ du kalè, Kèyaè. Pangajhi, adu. Mè' entar ghellâ' kakè, Bu. Ghulâ nèka mon Ta' langkong mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar, ya. Eh, tuan rumah. Aduh, ta' langkong. Matè'è ghubâ, aduh, tuan rumah. Bhunten, bhunten, bebas, Ka', dâ' remma, Ka'. Abâlingkang padâ la ghellâ'. Sapa sè harap ètemmo jhâ' tuan rumah. Dan billahi ta' tao ghulâ kèngèng. Matè'è ghubâ, aduh, ghulâ. Agak jhâ' ghibur, agak. Berkat dâggi' è condhât, dia. Dan, kira-kira. Lah, identik aka' la ghellâ' ghellâ' aka'. Èka' parèngaghi madhina. Enten. Sapa orèng lo' ètemmo bi' ghulâ, jâ. Dan motor rumah apa, Bu? Kèng sènga' mon tuan tamu, jhâ' cem-macem, ya. Empa molè ghântung-ghântung, marè kadâ' sakalè. Dan, lo' napa, Ka', terros, Ka'? Pon. Nèka halal bihalal, ghi. Sè nomor dua, Haul Akbar dâri Bhuju' bin Ali, ghi. Dâri Bhuju' Kaso'an, dâri Bhuju' Jamidin, bân Nyai Tambâ'. Haul ka'dinto, hadirin, pada dasarnya ka'dinto anyo'onnaghi orèng sè sèdhâ dâ' ka Allah, ma'lè sè sèdhâ ka'dinto salamet. Ini pada dasarnya. Cuman, ta' sadhâjâ orèng sè èyaholè ka'dinto tojjhuwânna ma'lè salamet. Bânnè, mangkana ca'èpon ulama, "Ala annallaha an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim wa yu'idu alaina min barakatihim." Tor kadhâng haul ka'dinto punya faèdah, sè sèdhâ polana ghibâ dhusa, ma'lè dhusana èsapora sareng ajunanèpon Ghustè. Sè nomer dua, bânnè marghâ andi' dhusa, mè' èyaholè, wa yu'li darajatihim, bi' Allah ma'lè èangka' dârâjâddhâ. È raudhatun min riyadil jinan, è kebbhunan sowarghâ, kapan èyaholè sajân tèngghi pangkaddhâ, sajân tèngghi sowarghâna, sajân ngattas tempaddhâ. Amin. Sampèyan mon entar ka pangajiân, makè lo' nyambi ta' aghuli lèghâ dâ' iyâ. Ma'lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Sapa ngoca' la asik ghi' buru? Arè mon asik rè bânnè ka pangajiân, ka orkes rè, Bu. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti bahwa kau cinta padaku. Asik. Ngakopa'. India, India iku, sang. Mè' ètemmo jhâ' panakanna Amir Khan. Tang kanca rè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka, hadirin, dan ghulâ makè ta' èkabâdâ'â nèka, makè ta' ècarèta'aghi, ghulâ bângal nyaksè'è, Bhuju' bin Ali nèka termasuk waliyun min auliya'illah. Ma' èpangghi sè hadir rammè ghâllu rèya. Mon bânnè kèng walina Allah nèka, ta' kèra pas dhâgâ hadir bânnya' nga' nèka. Torè, empèyan dhâgâ hadir mangkèn, kan aslina sè èteppa'è nèka ampon bâdâ è lem tana, ta' ènggi? Kan bâdâ è lem kobhur, ampon. Tapè sè hadir bisa rammè nga' nèka. Jhâ' ghulâ bân sampèyan amolodhân, towan rumana ngonjhâng dhibi', sè entar ana'. Bâ, kan ènggi. Towan rumana ghi' odi', ghi' ta' èkobhurraghi, ngonjhâng dhibi', sè entar asèngghuwân. Bapa' ngoca' ka ana', "Kakè konjhângan ka jârâjâ." "Kakè, Pa', engko' kennyang." Ènggi, kan? Tapè nèka mon towan rumana malarat. Kèng mon towan rumana soghi, jhâ' onjhângan kol 2, kol 12 la asèla. Tapè nèka è Durjân, mon nèka towan bâ-sabbhân. Jhâ' kol 11 la èjâgâi. "Ka', Ka', jâgâ, jâgâ." "Arapa, Lè'?" "Kon ka' towan." "Arapa?" "È dissa' matta'an." Ngako, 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 dè, dè, dè. Matta'an, matta'an. Wuh, jhâ' è dinna' mon jhâng-onjhângan molodhân, kapan dâteng jhâ' rebbhu'ân berkat bân ana'. Dâ' enna', Cong, enjâ' ko' lo' ngakana, kèng terro tawa essèna, tunggu. Sè kopa'è kakè sè karasan, rè, Bu. Uteppa' karè ngapa dinna' rèya? Padahal Kanjeng Nabi, "Idza da'ahul miskin, ajabahu ijabatan mu'ajjalah." Nabi Muhammad nèka justru sè cè' sennengnga, sè cè' dhulina mon sè ngonjhâng orèng malarat. Kèng mon mangkèn è compo' ghulâ, abbhu, mon soghi, hadirin. Onjhângan 150, 250 sè entar. Kèng mon sè malarat, haram sè entar sala anang ta' ghenna' lè' ka dâri bitongan. Mè' bhendher ca'na rèng kona rowa, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, karo mon soghi kabbhi ngako, ayo. Ako apa jhâ' tersinggung rèya? Enten lo napa, Ka'? Ta' osa topoè, Ka'. Mon tuan rumah bebas dâri mabu. Tèmbhâng bahaya, buka berkat. Kèng ta' langkong, tako' dhâggi' nyabâ' berkat ka mobil, mon è dhâlem berkat jhâ' li-ghuli. Aju berkat di pangajiân sè adâ'ân, yo. Ghulâ toman pangajiân è Durin, pangajiân è Bungka, pas ngallè ka Durin. Kan ollè berkat di pangajiân sè adâ'ân, lo. Dâpa' ka Durin, pas bi' tuan rumah ngibâ'aghi berkat. Kapan bukka', ngatèla' bâdâ berkat. Dâpa' ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, eh." Bânnè marè èberri' berkat di pangajiân sè adâ'ân. Pas bâdâ sè nyambit sèttonga, ghulâ neng-enneng ta' sa'-kassa', ghulâ jhellingngaghi. Sèttonga bâdâ nyambit, "Eh, marè èberri', jhâ'." Anu, bhâi, porop mènjhâ' rajâna sè ètegghu', eh. Sè ètegghu', eh, sabâ', sè è dâlem, eh, kala', dâ' iyâ. Arè mon pas dâ' iyâ, dho, makè konjhângan lèma kalè, pas ghun lètung berkat, dâ'. Sè ngajhâk li-ghuli, billahi ta' halal. Bânnè masalah urusan berkat, ghulâ berkat biyasa ollè bân arè, Bu. Kèng mon kanè' binè' dâteng sampè' malem, è kabbhi pangajiân tello', pas berkat ollè sèttong, nyangkowa binè polè. Ajo panèraghâ, pas melkot dâbdâjâ, hu. Nènga' ta' langkong. Anu, jhâ' masang berkat tako' èporop dhâggi' rèya. Potonganna ta' parcajâ ghulâ nèka. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Dhâddhi bhuju' ka'dinto, hadirin, mangkèn sè èhaulè ka'dinto, bânnè onto' anyo'onnaghi sapora bhuju'. Karna bhuju' nèka jellas dhân bulâ bhâkal nyaksè'è ta' kèra andi' dhusa nèka. Anapa? Bu, mon bânnya' dhusana lo' dhâddhi bhuju', dhâddhi jhârângkong. Bâ, kan ènggi, Bu. Ma' dhâddhi bhuju', ta' èpèlaghi ta' sobbhu la toju' rè. Kan sanèka rèng lambâ'. Kala ènyamaè rebbhâ, polana sè matè ngarep è bâbâ. Kala ènyamaè mantan, polana èman-oman bân pelotan nèko. Kan ènggi. Kan lamaran nèka lambâ' coma empa', Ka'. Lèma' buwâ'-buwâ'ân. Pelotan, tèttèl, bâjhi, dudul, ghedhâng. Pelotan, tèttèl, bâjhi, dudul, kan pelotan kabbhi sè èghâbây. Mangkana lamaran rèng lambâ' nèka polana dhâri pelotan kabbhi, pas èkoca' mantan, èman-oman bân pelotan. Ta' mangkèn lamaran bâdâ roti kukus, roti ban, roti pèlèk, knalpot, spion, kontak busi, èbâghi kabbhi. Mon lambâ' cokop nèka, kala' pelotan, ma'lè sajân rapet, sajân atrètan, nyamaè tèttèl, sajân rapet, sajân abhuntel, kala' ngibâ'aghi bâjhi, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjhit, kala' dudul, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadu, lè kowa. Kala' ngèbâ'aghi ghedhâng, ghâbây sangghibân ghedhâng. Polana ghedhâng, ènggi mantanna ma'lè sekken, sè lakè' ta' abinè polè, sè binè' ta' alakè polè. Polana ghedhâng nèka abuwâ sakalèyan, marè abuwâ pas matè, ta' kèra abuwâ du kalè. Akabin sakalèyan èghibâ matè, karna ghedhâng nèka ta' abuwâ du kalè. Mangkana mon ètanamè la nèka bâdâ ghedhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ'â polè, pogher ta' bârâs ghedhângnga jiyâ. Ghedhâng. Dhâddhi, kala' ènyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu, la toju'. Mangkana, hadirin, ka'dinto kaulâ bân ajunan mangkèn entar, ghulâ ngabâlâ è man ka'dimman acara bhuju'. Entar haul ka bhuju' nèka sènga' jâgâ tata krama. Duwâ' niyat nèka tamennaghi molaè ghi' mangkat. Mon bhâghellâ' ajunan ta' aniyat, kaniyat ghân mangkèn. Sè partama, niyat tabarruk. Nomer duwâ', niyat tawassul. Sè partama, tabarruk. Sè nomer duwâ', tawassul. Dhâddhi bânnè kèng mènta'aghi sapora. Ngèkholè kèyaè, ngèkholè ghuru, ngèkholè bhuju' lebbi-lebbi. Bânnè ontok anyo'onnaghi sapora. Mangkana sènga' jhâ' sampè' andi' atè. Eh, mè' èyaholè bân taon, kèng ka'dinto tadâ' dhusana bhuju' èko bânnè. Ta' osa bhuju', kèyaè bhâi sèdhâ, ta' osa sampè' ka pètto', ongghi' pas sèdhâna ghemmet. Nyemmot, wafat. Raden Kaji Fakhrillah sèdhâ, hadirin. Ta' osa dântè' sèttong, duwâ', tello', ongghi' pas sèdhâna orèng sè hadir atosan èbu. Bhender. Sampè' kadhella èberri'in perrèng lanjhâng, tako' orèng ta' neggu', tako' ta' mèlo kaneggu'ân, ènggi. Sè entar atosan èbu, teppa' ghulâ bân sampèyan sè matè, ya Allah. Pas matè marè Isya. Rèsè' cek-keccekan. Lampu matè. Pas kabhâr, "Innalillah." Pas ngoca', "Mè' pas matè jân-ojân èko." Sengka tatangghâ sè entara. Nè'-binè' pas nyambit, "Adhu, dhu kilupon." Matè mora nyambit, "Ta' iyâ, Lè', sala sè iyâ mon kauleman ta' ollè nasè', ollè Sarimi duwâ'." Sampèyan mon ta' èhlas, jhâ' kauleman, Bu. Allah, manossa nèka, padahal mangkèn jân soghi, tapè jân soghi manossa sajân. Lambâ' jhâman ghi' malarat, sè èdhâ'âr sè' sella, kèng mon bâdâ rèng matè, noto padhi. Sè èdhâ'âr sella, entar ka rèng matè, lo' ngèbâ sella, ènotowaghi padhi ngèbâ bherrâs. Mangkèn adâ' rèng ngakan sè' sella, sè' potè kabbhi. Kèng mon bâdâ tatangghâ matè nga' mangkèn, polana bherrâs larang ghân 400. Jhâ' dhi roma ngèbâ bâddhâ bâriyâ. Dâpa' kalowar, pas ambu è toko. Bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ, Yu. Ghân bârâmpa sakèlo? Ghân 17. Bâdâ sè jhubâ'? Bâdâ, Bu, ghân 14 kèng ancor. Ajiyâ sè palèng modâ, Lè'? Sè cè' modâna ghân 11 kèng bânnya' kapang. Lè', ajiyâ, Lè', sakèlo sato. Entar ka rèng matè ngèbâ'aghi kapang odi' dhinna' rèya. Oh, mè' ontong ta' abinè dhinna', ko'. Jhâ' nongè pakanè ngèrèngè, ko'. Adâ' ghân nangès, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon para' ta' osa bhuju', iyâ. Raden Kiai Haji Fakhrillah As-Sokhal, Nyai Mutmainnah. Ya Allah, sè abhâjângaghina sampè' bâdâ kaloterra. Kelompok pertama, kelompok kedua, arapa mon sakalèyan? Ta' buwâ' rèng. Bhender. Kè As'ad Samsul Arifin, Sukorejo, ketika wafat, hadirin. Janazah èsabâ' ka masjid. Orèng sè adântè' ka dârina sella', bâdâ sè abhâjâng jhub dâjâ, bâdâ sè abhâjâng jhub lao'. Ta' nemmo kennengngan. Sakèng dâri sella'. Ena mèra lao' rè mon bâdâ rèng matè, jhâ' semangat. Ayo, audhu sè abhâjângaghina. Audhu, audhu sè abhâjângaghina. Kakèt, è. Engko' sarong najjhis, Cong, èko. Orèng èsoro kabbhi sè nyoro ta' abhâjâng. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Maju tongghâ conto dâ' na' kamana. Dhâddhi, ta' osa bhuju'. Ulama saos, hadirin. Kiyaè saos. Dan ghulâ husnudzon, ta' osa sampè' ka pètto'. Ghân sèdhâna ghemmet ompama bâdâ dhusa sè èghibâ, èmènta'aghi sapora bi' santrèna. Santrè sè è Pontianak, sholat ghaib, sè è Mekka ta' bisa toron ngèrèm obâng, sè è Malaysia, bhurung sabhârâng. Napa polè bhuju' nèka sè ampon dhâddhi bhuju'. Mangkana ghulâ ngabâlâ, sènga', entar ka bhuju' nèka bânnè anyo'onnaghi bhuju' salamet, la. Tapè ghulâ bân ajunan kèng ngampong salamet dâ' ka bhuju'. Ta' èyaholè, pagghun bhuju', rèya. La jhâ' holè, pagghun bhuju'. Empèyan jhâ' entar pagghun sowarghâ. Karna nèka sè dhâddhi bhuju' molaè ghulâ bân sampèyan ta' hadir, nèka ampon bhuju'. Ghulâ bân ta' lahir, nèka ampon salamet, nèka ampon bhuju'. Dhâddhi ètahlili, ta' ètahlili, èyaholè, ta' èyaholè, pagghun wâlina Allah, pagghun bhuju'. Maghi èyaholè, bânnè bhuju' sè ma'lè salamet, kaulâ bân ajunan kèng ngamponga salamet dâ' ka salameddhâ bhuju'. Amin. Adhu. Èto pakarè ngapa kakè, Bu? Dâr padâ salamet, amin. Dâr padâ abhâjrâ, amin. Mangkana sè partama, niyat tabarruk. Napa tabarruk nèka? Akhdul barokah. Ngala' barokah, mènta barokah. Barokana nèka bânnè bhuju' sè aberri'. Dhâddhi ta' ollè bân ta' osa bâdâ dhâbuwân, "Eh, bhuju' ta' bisa aberri' manfaat, ta' ollè mènta barokah ka bhuju'. Bhuju' makhlok, mènta barokah ka bhuju' syirik." Ta' osa dhâbu sanèka, sè èkoca' tabarruk nèka bânnè mènta barokah ka bhuju', mènta barokah ka Allah. Kèng kalabân sabâb bhuju' ka'dinto Ismail, kaulâ bân ajunan ètoronè barokah. Napa-napa polè sampè' hadir ka kanto sampèyan, "Bidzikris shalihin tanzilur rahmah wal barokah." Kèng acarèta orèng soleh, acarèta orèng saè, acarèta wali-walina Allah, èpatoron rahmat bân barokah. Napa sè ènyamaè barokah? Ziyadatu khairin minallah, tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Orèng nè tandhâ jhâ' ollè barokah, sajân saè, tatangghâ sajân bhâghus, dhunnyana sajân dhâddhi lan-jhâlân semma' ka Allah, tako' lako ma'siyat, ibâdâh sajân kenceng, nèka barokah. Cang rèng kona, berkat omor, berkat rèzekè, berkat na' poto. Kèng orèng bânnya' sala sangka. È compo' ghulâ nèka èkoca' ollè barokah mon bâdâ orèng mondhuk, molè dâri pondhuk, usaha, pas sukses, bânnya' pèssèna. Tatangghâ pas ngoca', "Ana' ngemmat, Jo, ollè barokana pondhuk," èko. Arapa, Ka'? Iyâ juwa, pas soghi. Dhâddhi, kapan soghi èangghep ollè barokah? Bi' ghulâ èkabâlâ, soghi nèka bânnè barokah. Mon pas sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kennèng bâlâ, dhiyâ. Wong ghi, èko. Bânnè, hadirin. Soghi nèka bânnè barokah. Lha, mon kapan soghi pas lambâ', lha, lambâ'ân nèka barokah. Maghi soghi mon cerrè'. Tapè tadâ' è na' mèra lao', soghi cerrè' nèka tadâ'. Mon sè cè' cerrè' bânnya'. Dhâddhi bânnè soghi napa nèka, lho? Kaulâ serrèng madâpa' satèyap pangajiyân, pas soghi, tingkat romana, mellè mobil makè lèma', kèng ka tatangghâ jhâ' man-èman, kabâlâ ka tatangghâ, tarètan, è compo' ghulâ mobil andi' lèma', tako' bâdâ tatangghâ parlo, tatangghâ bhuto, konè'è napa-napa polè sèyang, makè malem jâghâi, ta' rèya ghuy abhâreng lèma', tako' bâdâ tatangghâ sakè' aparèksa'a ka rang-manjângan, tatangghâ ngamar ka rang-manjângan, konè'è ngèbâ mobil compo', daripada sampèyan nyalter 500, daripada sampèyan nyèwa 500, ngèbâ dhi' ghulâ bhâi, empa' sèket. Mènta sè gratis. Oh, iyâ, ngèbâ katèl rowa. Aco orèng ka towan bensin gratis, Bu. Dhâddhi sè èkoca' manfaat nèka bânnè pas gratis, Bu. Mon pas gratis, cal-cal mobilla adâ' sakalè. Tapè ollè karinganan. Makè nèng 50 mon 10 kalè kan 500. Nèka sè èmaksod. Dhâddhi bânnè pas èkoca', sè èkoca' rèng lambâ' nèka bânnè pas èbâghi kabbhi. Tapè bisa meringankan beban saudara-saudara yang lain. Nèka nyamana lambâ'. Nga' ghulâ nèka lambâ', tako' bâdâ janda neng bi'-dhibi'ân. Siap abhârengngè kok. Aghâjâ', Bu. Aghâjâ'. Ghulâ makè pangajiân ngoca' janda-janda jhâ' karo ècolo'. Mon atè jhung sara'an ghulâ, dhâddhi. Kan piyabbhâ. È dimma kana' tèngghu, Bu'? Engko' ya' nèngghu kèya lo' ètemmo, rè. La toba' ka jhândhâ apa è kabinna marèna. Kèng cè' lebbhurrâ kaserrona jhâ' engko'. Empa' tengnga malem ngajhâ' makè mattowa buru, insyaallah. On. Tabarruk. Nomer 2, tawassul, ghi. Napa tawassul nèka? Tawassul nèka ghulâ bân ajunan entar ka Allah, tapè lèbât orèng sè semma' dâ' ajunan Allah. Karna entar dhibi' ka Allah, belum tentu ghulâ bân sampèyan dâpa'. Mon bâdâ sè adhâbu, "Eh, ta' ollè tawassul ka kobhurân," pala ta' ollè tawassul, ta' osa tawassul, jhâ' ta' wajib. Kèng sè tawassul ta' osa kabâlâ kafir, ta' osa kabâlâ syirik. Paham? Ghulâ bân ajunan adu'a è attassa kobhurân. Sè èbâca kan Allahumma, tèngghi, kan? Kan Allahumma. Jhâ' Allahumma, mon Allahumma nèka berarti mènta ka Allah. Mon Allahumma napa-napa polè adu'a è attassa kobhurân, makè nyono aghâlem kobhur Islam, kan? Paham? Sampèyan sè andi' jimat sabbhu' biru, napa-napa polè karo sabbhu' biru, makè dongker angghuy. Eh, sabbhu', syirik parcajâ ka jimat. Sapa sè parcajâ ka jimat? Ghulâ bân ajunan parcajâ ka Allah. Sabbhu' nèka coma sabâb. Aèng nèka ta' bisa mabârâs arjhâng. Sè mabârâs arjhâng Ghustè. Makè sampèyan ngènom aèng, mon andi' kayakinan aèng mabârâs arjhâng, nèka sala. Aèng ta' bisa mabârâs arjhâng, sè mabârâs Ghustè. Bodrèk jiyâ ta' bisa mabârâs rèng sakè', sè mabârâs Ghustè. Jimat jiyâ ta' bisa mategghu, sè mategghu Ghustè. Aèng coma sarat, bodrèk coma sarat, jimat coma sarat, karna Allah sè adhâbu, "Wa ja'alna li kulli syai'in sababa, fa atba'a sababa." Parlo sabâb ghâllu. Angghuy sè andi' jimat. Eh, akèk syirik, parcajâ ka akèk berarti parcajâ ka salaènna Allah. Bhunten, ghulâ bân ajunan ta' parcajâ ka akèk. Kèng ca'èpon orèng, mon ngangghuy akèk Jamal, ka'dinto sè ngakana ta' kèra malarat, kor ta' bi' mor-komor. Kanèngghi, bânnè. Mangkana sampèyan mon andi' sello' akèk, napa-napa polè nè'-kènè' padâ bân nèka, makè padâ bân tellorra bânnya' angghuy. Angghuy, mon ètanya'aghi bi' orèng, "Sello' apa, jhâ', Ka'?" "Arè nyamana pecca dâi, Cong." Syirik! "Kaadâ'ânna," kowa. "Ottèyaghi ka dâina ma' lèbit ka sogghu." Bhunten ta' ponapa, hadirin. Paham? Makana èdhâbuwaghi, "Kun ma'allah." Abhârengnga bân Allah sampèyan. "Fa in lam takun ma'allah," mon ta' bisa abhâreng bân Allah, "fakun ma'a man kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah." Mon ta' bisa entar dhibi' ka Allah, èpakon entar ka orèng sè orèng nèka semma' ka Allah, karna orèng nèka bhâkal ngater sampèyan dâpa' dâ' Ghustè. Sampèyan acabis ka dâlemma kèyaè. Nèka sampèyan mon kèng karo non-ghâlânonan, "Assalamualaikum, assalamualaikum," sajjhâm ta' kèra tapangghi. Coba entar ka kabulâ'ân, ghu ta' èjemput ka dâlem kèyaè bi' kabulâ'ân, langsung atemmo. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan bânnè nyembhâ kabulâ'ân, kèng coma parantara matemmo kaulâ bân ajunan dâ' ka kèyaè, kodhu lèbât orèng sè semma' dâ' ka kèyaè. Sanèka jhughân, untuk dâpa' ka Allah, kodhu lèbât orèng-orèng sè semma' dâ' ajunan Allah, èngghi ka'dinto para bhuju'. Insyaallah, mon bhuju' nèka sè nyembhâ kaulâ ajunan, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, hadirin. Amin. Maka dhân kaulâ serrèng acarèta, dhân kaulâ serrèng acarèta. Ta' osa bhuju'. Kaulâ bân sampèyan mangkèn saos. Dâri ka'dinto entar ka Songennep. Sampèyan ngibâ sapèda, sapèda blong. Sampèyan ngibâ sapèda, sapèda endâ' soreddhâ. Sala adâ' soraddhâ, sampèyan ta' ahèleman. Sala ta' ahèleman, sampèyan ghi' ngibâ sanjhâta tajam. Ka'dinto berbahaya. Kèng mon sè ngawal Kapolsek Tanah Merah, hadirin, bi' polisi Galis ta' kèra èambâ' sampèyan. Bi' polisi Blega ta' kèra èokom sampèyan. Bi' polisi Sampang ta' kèra èpaambu. Ma' bisa? Sè ngawal sampèyan, sè ngibâ sampèyan orèng sè paraddhu ka Allah. Bânnè karo aghâbâyâ SIM, Ka', makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpangan budiyân. Sèra rèng dâlemma kaulâ bân sampèyan? Nè, bhuju' nè ghâllu. Bhuju' nè, nè bhâkal dhâddhi orèng sè bisa nyafa'adhi budiyân. Mangkana è akhèrat nèka sè bisa aberri' syafa'at salaèn Al-Qur'an, salaèn Nabi Muhammad, salaèn Ramadan, salaèn malaèkat, as-solihun, orèng-orèng soleh. Ka'dinto bisa ngibâ kaulâ ajunan ka sowarghâna Allah. Amin. Mon bâdâ sè ngibâ, jhâ' la-pola, pagghun maso' ka sowarghâ makè bânnya' dhusana. Nèka sè èkoca' syafa'at. Gubernur Jawa Timur dâri Sorbhâjâ ka Songennep, mon mobil biyasa lèbât nèka kodhu 4 jam, tapè Gubernur Jawa Timur 2 jam setengah dâpa'. Ma' bisa? Dikawal oleh patroli mobil polisi, lampu merah pagghun narabhâs, makè sella' pagghun nyalangsep, makè lalè abu pagghun maso'. Ma' bisa, makè sala ma' pagghun bisa? Sè ngibâ orèng paraddhu, hadirin. Padâ kaulâ bân ajunan, makè bânnya' dhusa, makè bânnya' sala, kèng mon sè ngibâ orèng paraddhu pagghun salamet. Mangkana ghulâ serrèng acarèta, ghulâ toman takèpè' è Mekkasân, bânnè sè takèpè' è Mekka ri'-bâri'. Jâ' iyâ, deng. Ghulâ sè viral mon takèpè'. Èkarempa'è terop, viral. Takèpè', viral polè. Arè' tako' lè koccana dâgâ tèlèng, ko'. Ghulâ sè terro viral, mon bâdâ sè bânnèyan ro viral. Alagu sering ku terjaga di Dhâddhi, mon bâdâ sè pagghun lèbât. Ghulâ serrèng acarèta, ghulâ toman takèpè' è Palengngaan. Pangajiyân pokol 10 pagi, èteppanè pasar tumpah padâ bân Namèra nè. Mobil ta' bisa lèbât, nelpon ka panitia. "Ta' langkong, panitia, konè'è bân sepèdana, Ka', mobil ghulâ cekka'." Ca'na panitia, "Ta' saè, Ustad, mon èkonè'è bân sepèda motor, èpakowasa èjhellinga orèng. Tèngghâl èkonè'na bân mobil." "Ta' bisa, panitia, mobil ghulâ cekka'. Pola mobil bisa lèbât, ta' la mobil ghulâ èghibâ, ta' osa mènta konè'è." "Tèngghâl èkonè'na bân mobil." "Lo' bisa." "Enten, èkawal la, Ustad." "Mon èkawal adâ' ta' bisana, pagghun bisa. Oh, ya torè." Alhamdulillah, èkonè'è bân mobil, ghulâ lolos bisa lèbât. Mè' ta' lèbâddhâ, jhâ' èkonè'è bân ambulan, Bu. Èngènjhâmaghi ka puskesmas. Ghulâ pas èpamaso' ghâlem ambulanna jâ. Adâ' è pasar jâ' orèng, "Bârâmpa?" Jhâ' ghellâ'. Ma' ta' èberri'na lèbât, jhâ' ca'na orèng mayyit. Sè bâdâ è dâlem almarhum rèya. Arè almarhum Holil. Abu, ghulâ kejjhâ' ngètèk, ya Allah. Ghulâ ngala' tasbih, apa sè ta' èbâca, Abi? Jhâ' karo du'âna pettra sè ta' èbâca, Boy. Allahumma odi', ya Allah. Allahumma odi'. Alhamdulillah, barokana pangajiyân molè ka roma sèng malem. Haram odi' ongghu. Sacara marèna ghujârâ engko' ngapa pettong bân ribiko ake, yo. Ghulâ mèkkèr, ghulâ mèkkèr, "Oh, mon bâdâ sè ngibâ pagghun lolos." Padahal Kholil Yasin bânnè ana'na kiyaè. Kholil Yasin rèng tanè, ta' andi' èlmo. Kèng makè rèng tanè, makè ta' andi' èlmo, kèng mon èbâddhâi ambulan. No' jhâbâr, no'. Dhina makè rèng Namèra lao', rèng tanè, Dhina makè orèng bânnya' dhusa, dhina makè bânnya' maksiat, kèng mon masemma' ka bhuju', bhuju' sè ngibâ budiyân, sampèyan bhâkal maso' sowarghâ, bhuju' nèka sè nangghung sowarghâna ghulâ bân ajunan. Penting ta' penting? Jhâr taon dâteng bisa hadir polè. Demikian sekilas info. Sajhâm korang 5 mennit. Mon korang, ngonjhâng dhibi'. Ghulâ ghi' ngallèya. Bârâmpa? Ghujâ maghi. Ngonjhâng diesel, robu. Makè sampè' sobbhu ta' kèra matè, kor bâdâ solar jâ. Oh, enga' tang binè kakè. Korang abit. Sakèt. Pangajiyân, pangajiyân. Ghulâ mon acara maro binè-binè, sakejjhâ' la marè, Ka', èko. Empèyan ana'na èpatèdung, pas ghellâ' aghulubuk ngèdhing ana'na, yè. Binèna sapa rè, Ka'? Ana'na èpatèdung, èpatèdung, pan tèdung, pas aghulubuk sè ghellâ'. Cè' aghulubuk ana'na, jâ, Lè'. Masih. Saka'dinto, sanaos sampè' aghâjâ', saporana ghi. Ghulâ nyo'on èdhi palèman ka adâ'. Dhâri Allah, tapangghi polè neng kasempadhân sè laèn. Tako' èkennèng bâlât, mon acara bhuju', Ka'. Mon acara mantan, du album, biyan. Pon, saka'dinto. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di sini ada janda pirang, saya siap menikah lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.